عثمان جان سیرا رواں، کارا ڈائے بی، عثمان سیرا رواں، ملی را رواں، عثمان جان سیرا رواں، کارا ڈائے بی، کم وتی زیرا رواں۔ سلام پارٹی، چے حال؟ جوڑ وش پارٹی، ہمشی شما مارا چارا بے، مچی مروگا جنگا ہو، مروگا جنگا، عثمان لاتی مردم مرتا، اسے کوا گا عثمان ہاتھ، ما جن نے مچی پارٹی برابر گونے بارے عثمان دست بجنا شر رہے، تو چارا بے ویلوگا پورا بچار شر رہے۔ اے زڑورا نا بی۔ اچھا پارٹی ہو تو ظریف۔ جا کہیں زبیر، زبیر کرا شی مسالہ دورتا، مسالہ بیال بیتے۔ شما چارا بے ویلوگا تا آخری شر رہے، برے چی بی عثمان برے مردم جنا یا نہ جنا۔ یا بچہ بیا شودال۔ تو مدام تو پاش کپ تک چیا۔ جی ہمشی ما سوار بیتے، زبیر دکان سامان مامان تو پشت اشی نصیب راج ہیں۔ شما چارا میں تا آخری ویلوگا شر رہے۔ پارٹی ہمشی ما منزل ء سریں، مرے رویں عثمان مردماں چاریں، عثمان ء بریں چی بیتا چی نہ بیتا، شما چاراں بے آخری ء بلے ما پیسرا شمار نہ گوشیں گوں، بریں کئے گیش بی کئے گیش نہ بی، و ما اتکیں ہمے لوکیشن سرا۔ راہ یار دوستیں جاگہ شر راہ ہمیں کمو سسٹم ہمیں پول کمو دے گوڑیں بس ڈیم پہ شیر۔ ہاں، پہ زالاں دے۔ خیر، پل وش ریک ہمارا خراب کو بلے۔ او نا، میں ریک بیکان، بعد دے یہ سرکار پکا بیکان۔ سائیکل چونے میں 70 ہے نا، میں منی، ہاں، منی، ہاں، شاباش، ہاتھ کا۔ بلے عثمان وارا پیسہ دیتا دارے۔ ہاں، گنو کے۔ درشت پپے۔ عثمان کجا تھی مردم؟ استاد بیبرک کے۔ مردم شا۔ انا ہما تو گپ جتگا نوکی کہاں تھے؟ آؤ۔ کنگا چی کو تنی؟ سر سے ہی چکن کا چا۔ اچھا، چکن کا چا؟ ہاں۔ سیٹ کو جنگا ہے، پر پگلی ہے۔ بات نہیں لی۔ اے، تو نونی کیوں نہیں کر لو جنگا چا؟ اچھا، چکن کا ہے؟ مالے شاہ، آپ کن کا فریجا۔ فریجا۔ سات کما۔ او، فریجا کنے، فریجا کنے، فریجا کنے۔ آج شاہ۔ یہ وجہ فریج ہے، شے پتا میں مچ کی فریج ہے۔ ظریف چی کن گئے؟ ما ورس کڑائی بنانے گا۔ او مچھی بری کڑائی نام چی ہیں؟ یہ مچھی تریاک کڑائی۔ تریاکی، ہاں؟ واہ، چرسی کڑائی ہے، تریاکی کڑائی۔ او، واہ، شما واہ۔ اشکر سر پچھن سر چنا ریک سر آؤ۔ اچھا، ریک سر آس گندہ میں ہے، نہ گندہ۔ ظاہر نے واقعی۔ یہ جاگہ ریک اچو گرم ہے، کڑائی گرم یہ ایڈیا ہے۔ ترکا سوچ رہا تھا۔ یہ ایڈیا مولا ہے، مولا نصیب اللہ۔ ہاں۔ دات نہ مولا نیشتی جاگہ سک گرم ہے وہاں۔ اے چھے چانس رک نکتا۔ اچھا، گپی چیزیں گندگا اے۔ ہچ منا گندگا آگے دیت نہیں۔ او، یہ دا مردم بگنا درو کہاں ہم داندے؟ مردم جانا سے کستا مگو شے گو جا گیا۔ ارے میں یار تم بس ہم تو یہ بھی نہیں جگہ آ کے۔ او، سے نیش گلو چارو کوشم بیچارے دا، آس ہچ روک نہیں دا۔ سارے نے پچ کرو دے گا کیمرہ ایشے۔ پارٹی ہمشی شما گندگا ہے، بچک پکنکا کہ باندا پوشی انشاءاللہ رمضان ہے۔ او رمضان تیاری کنگا ہے ہم۔ لاتی رمضان تیاری کرو، سری ہڈ گوان، ظریف ہمارا گونے بے پکنک کرے کہ رمضان پیدا کے۔ نی ہمدا منا ککلی بی نا، گوشی ورنہ کہ رمضان پیدا کہ رمضان چن نبی پارٹی سے نشتہ تا مسالہ اڈ کنگے وجہ ہے۔ آس پشتا روکے نصیب راج ہیں، چائے اڈ کتا، فیض محمد فیض ہیں آئے ادا، ٹماٹر ترسگے۔ برحال ای جاگہ مارا سکوش بی، دومی رندے میں ای جاگہ پیدا کے۔ او شما منی ویلوگا دا آخری بچارے، دیکھے گپی مش پر اشتا شما من چینل سبسکرائب نہ کنگا چیا۔ چینل سبسکرائب بکنے گو، وتی کمنٹ ہم دے، او لائک ہم مارا بکنے۔ گل چارکاں شما گندگا ہے، مرچی مرا سالوک داتا پکنکی، او سالوک بلے پریشان اسی بانور دیر ملیر۔ ملیر۔ کجا نازک گلے تو بستا؟ ہم استاد تنویر ہے۔ او۔ ملیر آ رہا۔ ہاں۔ عثمان جان سیرا رواں، کارا ڈائے بی، عثمان سیرا رواں، ملی را رواں، عثمان جان سیرا رواں، کارا ڈائے بی، کم وتی زیرا رواں۔ واہ، ڈائریکٹ بوگے بشے۔ زبردست، آؤ۔ پارٹی بولے عثمان سیرا بیا ہے لازم۔ پارٹی لازم بیا، کمنٹا بھی دے، عثمان سیر بھی گئے، انشاءاللہ رمضان بعد عید صحیح مروچا ہوا، ڈائے بی زیرے رہی ملیرا۔ تم بندہ صبر کنے۔ تم بندہ صبر کنے، ملے آؤ۔ مند حیران کتا عثمان جان پرداچاں۔ پلے ءَ رواں، عثمان جان سیر ءَ رواں، کارڈائے بوئے، کجا وتی زیر ءَ رواں۔ ارش تئی دستگری، عثمان ترا زری۔ ارش آدگا تیار ہیں پارٹی چیز میز؟ اوڑے۔ آدے کجا ہیں؟ ہاں، اودا تیار ہیں، یہ ران تو شک بچتا شا تیار کنا بات۔ ہوش تیار کر کے میدان دے گوڑا کنگے پتہ میں۔ یہ انشاءاللہ تیار ہے۔ او نا۔ شاہ مسالہ پسالہ شار جتگا۔ اوکے۔ ہاں، کچھ دلی چیرا یہ نا؟ ہاں، او دلی چیرا ہے۔ میں مات مچ ظریف ہیں۔ سائیکل دو ہی ہیں۔ صحیح کا دو دو بن۔ جوڑا۔ جیسا زوال بم۔ نرس نرس۔ بولے بلے گوڑا دو، دو، ایک بلے دو، ہاں۔ دو اس کا کام اتارنا پڑے گا۔